अरे मारा डोकरा, ओ मारा डोकरा। घर घर जाई ने कहता कि गाड़ी घणी तेज चलावे, डोकरा। ए मारी भैया, ए मारा गाडल गला डूंगर यार, लिंडिया हो री रे। ए बुआ जी, मारा फूफो सा है। ए मारा बेटा मती रो रे। ए बुआ जी। गिल्ली जाता की करे कि ओले। ए लारे पोतो। अब लारे मारे लारे। ए मारा बा, ए रे मारा बा, घरे सोरा थारे कई गयो, तू कई नहीं रोई रो। तो काटी छाती को। अरे यार, कई वी गयो यार, यो यार। डब दो में चाय री। अरे पण यार। अरे पेटिस भाई रा डब। अच्छा। ती रो मती हो। और के रोता रोता कई वी गयो तो बा, बा के हंडे थाने बचाना पड़ी तो काटे। रो मती डोकरी, कति दान कूं थाने, शानी वीजा तू यार। ओ, वास्तव में यार, डोकरा ने वड़ा पड़ोसी ने घणो कोई, घणो याद कीधो घणो। कने? मांग्या ने? हाँ, मांग्यो वो। कई वी गयो? अरे, पासली मांग्या आपणे खेत कोनी। हाँ। सब आपणी। कोई बात करी। जदी कई। अरे, फूट का पाटा लागतो लागतो पूरा खेत में लागी गया पाटा। ओ भाई, वा मेड़ भी वणे फाड़ी दीधी। 1.5 बीघा जगह खाई ग्यो पूरी। ओ ले, आवाज मलवा दे वने। अबे मैं आप सबने मजबूर करूँगा के थी मारा फोफसा के बारे में कई भी दो वर्ड को। तो शुरू करा दादोबा की सबती नजदीकी, सबती करीबी ने अपने प्रेमलता बाई। हाँ, मने पहली दान जदी चाह वाली कही जावे। हे, अच्छी गुआरी की चावणी। ओहो, सही में यूं कियो तो? जदी कई। ओ भाई, डोकरो घणो खराब थो यार, हाँ, जदी कई, पाप कटियो मरी गयो जा डोकरो। वण, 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 वण करतो करतो फिरतो घरे, चल जा तो चाह पीवा। हैं? डोकरो घणो हरामी तो। ओ मारो बेटो घणो बोदो छे। कावली महिला जदी आना आखरी टाइम कही गयो तो। सबती दोनी हड़किया ने। ये डोकरा बा कई गया था कि अपने जतरा भी खेत घोड़ा है ने, वाड़ा है ने, दो भैंसा ने पाड़ा है, जो सब मोटिया नाम कर देणा, सोटक्यो तो घणो अलाम है यो तो। मा 18 महीना की औलाद है यार। घणो अलाम है वो। सब मा नाम कर दे तो, तो कई। सही रो, सोटिया ने कई नी देणो, एक कोड़ी नी देणो। कई देणो वोने तो नटी जावी तो पहले ही। डोकरो घणो हऊ थो यार। नशंग मुं कई रियो, ना कदी दारू के हाथ लगायो, ना कदी विमल तंबाकू, बीड़ी तक हाथ नी लगायो। नशंग मुंडो लगाई ने घेंसी लेता बड़ बड़। कट कई छोड़ियो कु। ले का रे, सोक मोटिया, बीड़ी तो पा यार मने। तू बीड़ी कदती पीवा लागी? अरे बस आज ती ता, डोकरा बा पीवा नी देतो यार मने बीड़ी। कोई बात करियो। जदी कई? दासी दासी ने मर जातो तोई। दासी ने मर जातो, पण मने बीड़ी नी पीवा देतो। आज ती स्टार्ट कर दी, बीड़ी पा। वाह, तो ले यार तू यो। कसी पीवेगा? 51 नंबर, 30 तू ना। कसी भी पी लूंगा मैं तो। या पड़ी रे, कतली हो यो, ले। ला, ला, ला। अब मत पीजे, मनक देखी दांत काढ़े। हाँ, हाँ, हाँ। वेंडकी। मेल दे। मेल दे बार। मामो सा यार, अतरी जमीन छोड़ी गया यार यूं। श्रीखंड ने गुलाब जामुन तो राखना पड़ा यार। आजकल का मनकां तो श्रीखंड ने सब राखी रहा यार, पिघल रखा यार। हाँ यार, रखा यार। रखना ही नहीं यार। का मामा सा यूं की पादी रहा थी यार, गुलाब जामुन खाई गई, मतलब जानी भले गुलाब जामुन करवाई रहा यार थी यार। ई कटे का मामड़ा ई नवाड़ो वाला ने पूरो घर आड़ी जो करो। जीतो कई जीतो मार दो। मारो तो कई, क्यों मरवारी को भी क्यों मतलब। करे स्वाहा घर को निकलियो। आइडिया, आइडिया। पादी नहीं गयो यार। तो भाई थूकड़ थाली बुढ़ापा में मर जागा तू। ए भाई, अरे पंडित जी, ठीक ढबो। अरे मंत्र कौन पढ़ेगा आगे? वाला में फोटो फेंकवा आयो, जो फोटो मारो वाला में फेंक गयो। हैं? कर दो, कर दो। कन्या घर चल जा, तो कन्या घर। ए डोकरी, तू होच मती करजे, मूं थारे 13वीं तक चाय बनावा आई जाऊंगा। ए बड़ा बा, ए रे बड़ा बा, काल तो चाय के बिस्कुट पीता। ए चाय के, ए भाई, ए, मारा घणा ढेका लो, ए। ए भाई, ना भाई। फोन नहीं जानती तो, नहीं बोले बात। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।